Megong Festival-na tarisojok rama, ianibo wangalanaba tarisoaijok, apsan ong·aiha. Ia ramakon gari bada ibakbarang ampatini, manderang gimik selserani manderang ibana man·gen. Ia gitan Megong Festival ibabo rongram napna man·gen. Rama namjok, bilongen. Wangala, wangala ramaba ina man·gen. Rama namaha. Gari bongjok, gari wangala rama. Wangala rama ibongjok. Rama ibongjok. Siljok. Jeman rama i nikbakuja. Wan silsila rama, silsila rama maiba boldakri kita igipa. Buri bra. Buri bra, buri bra rama ia buri bra. Yo, siljok. Wangala rama ian wangala rama siljok. Da·o wangala ong·atenggipa ajar gni kokboni rama siljok. Ga·sujok ibrimbo rama namjok. Potapot. Ia dugatgipa. Ia dugatgipa. Rama siljokde. An·sengjok rama. Chibagre rama. Mija mamang ka·jok. Iade block cha ong·ja. Cement cha na, cement cha. Gital ong·jok. Wangala tip adam ian. Cement ian ong·jok, ramram. Aro nambata ramako mesokatgen. Wangala rama ian. Da bilside nambata. Rama nambatjok, iaron. Scenery-rangba sila silamo. Aro decorate light tarenga. Next-ona man·gen. Decorate light-ba tarengone. Nina ibabo bagita egen. Ia one way igita ong·gen. Tarina matchotkujaengkon. Cha mija mamungba ka·aming. Cha mija mamungba kam ka·a. Indake mina dal·de chinga rurami rubongjok. Ia nio nangahajok. Chibagre ramako. Ia chiringona chi ganol project-ona napongaide. Ibanbo nina gital putaijok. Aro chi rongtalna ra·bajok bot. Nina ibanbo tarak tarak. Niman jo ja·man demo.